Hello, ripengrang, rimchaksoa sakantikon angni gital video-na. Ripengrang, angni video-ko namnika ong·ode like, comment, share aro subscribe ka·bomo. Indigimin angni video re·baani miksonganide ian, da·alo mo ching Bongaigaon Diocese-o gilja nok tarigipa Bishop House-o, Bongaigaon Diocese Bishop House-o gilja nok tarigipa matchotaha mo, matchot man·aha. Indigimin ambuno March-ni 2 tariko ia gilja nokko opening ka·enga mo. Indigimin ia March-ni 2 tariko na·simang angni video-ko nigipa jemangan mo, na·simang namnika ong·ode re·bapachina mol·moletenga mo. Jerakode ia gilja nokko na·simang niangna man·gen. Da·alo anga angni video da·o on·titi na·simangna ia gilja nokni video-ko on·tisa mesokanggenmo. Indigimin na·simang niangbomo ia video-ko. Ripengrang, na·simang angni video-ko nikaha ong·odemo. Indigimin namnikama namnikja na·simang comment ka·e aganetpabomo. Indigimin angni video-de ninosan, ainon dongtongna namnika. Indigimin je jemangan angni video ia gital re·banggiparang, gital nigiparangmo. Indigimin like, comment, share aro subscribe ka·pabo. Jerakode angni channel namroroona man·a gita aro na·simangna nama nama video-rangko tarie on·e na·simangna pinikna man·a gita na·simang dakchakbomo. Indigimin ainon dongtongna namnika, niuna bye bye.